Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Mate fakaofo e malolō hila ke he faahi toga he motu, ha ko e falu tau lekua ke he tau kave hila. Kua fakaulu ai e taha pepa foou ke he Tāoga Niue, ne kua fakakite e falu tau tala tū fakaholo ha Niue mai he tau 1774 ke he 1974. Holo ki mua e tau feua futi ika fetoko Black Heart mo e ofo lahi ha ko e taha ika mahaki ne kua moua he taha tagata futi ika mai he tau vaka ke he aho neafi. Ne fakahoko ai e taha fakaakoaga ma e tau fuata ke kau fakalataha ke he taha matagahua he matakau 350 he atu Pasifika, ke moua e tau tala, ko e lauia fēfē e tau momoui tagata ke he tau hikihikiaga he tau matagi. Ko e tuloto pō he aho Faiumu ne mate fakaofo e malolō hila mo e lauia laulahi he faahi toga he motu, kamata mai i Tuila ke hoko atu ai ki Hakupu. Kua pehē mai e faahi malolō hila, ko e ua e lekua ne kua moua. Taha e lekua ke he taha pou i Kaimiti, ne kua hopo ai e switch mai, kua gahua ki ai a lautolu ke maopoopo. Ko e lekua ke ua aki ke he vahāloto he maaga ko Tamakautoga, mo e matakavi ko e fale tali fenoga Matavai. Iloa mai kua fakaaoga tuai e kave hila foou ne kua tuku hifo ke he tau magaaho kua mole, ka e tiaki e kave hila tuai. Kua pehē mai e faahi gahua malolō hila, kua liuaki mo e puho e hila ke he faahi toga he motu, ke he afiafi aho Tapu. Nākai ko e mena foou a nei ke he motu, ka e hane fai lali e faahi gahua ke tukutuku hifo ai e tau lekua pehē nei, ke aua neke lauia lahi e tau tagata mo e tau loto kaina. Ko e aho neafi ne kua fakahoko ai he Tāoga Niue e taha fakaholoaga ke fakaulu ai e taha pepa foou ne kua tohia e Margaret Pointer, hagaao ia ke he tau tala tū fakaholo ha Niue ke he 200 tau, tali mai he 1774 ke he 1974. Tokologa a lautolu ne kua hoko atu ke he fakaholoaga nei, ne kua fakakite manatu foki ke he pepa ne kua lolomi ai ke he mahina ha Apelila, mo e fakaulu ai ki Wellington, kua oti tuai e tau pepa he fakatau ai he tau tagata. Ne talahau ai e Margaret Pointer ko e fuafua ke ono e tau he gahua ke kumikumi ke lata mo e pepa nei, mo e lahi e lagomatai ha lautolu e tau tagata gahua ke he Tāoga Niue, pihia foki mo e falu tagata he motu ke lagomatai atu ki a ia. Ko e manako haana ke maeke ke fai talahauaga ne kua tohia hagaao ia ki Niue, ke lata mo e tau tagata ke iloa fakalaulahi ke he motu mo e tau tagata. Ne pehē a Margaret ko e haana manako ke tohia e pepa nei, ha kua fai magaaho ia ne kua nofo mai ai ke he motu, mo e kitia e mahuiga he tau tala. Pete ni ko e laulahi he tau talahauaga mai he tau tagata motu kehe ne kua gahua ki Niue, tuga e tau faifeau, po ke tau tagata gahua mai he Fakatufono Niu Silani ke he tau magaaho ia. Fakatutala ai foki mo ia e takitaki he Tāoga Niue ke he mahuiga ke tohia e tau tala tū fakaholo he motu, ke lolomi foki ma e fakaaogaaga mo e iloaaga he tau tagata. Tuga ni a ia ko e fakatūaga he Tāoga Niue, ki lalo hifo he veveheaga tau tala tū fakaholo, ke omoi e tau tagata ke tohia mo e fakamau, mo e lolomi e tau tala tū fakaholo hagaao ki Niue. Ha ko e taha vala nei kua tohia mo e lolomi e ia, ha ha i ai ki lalo he veveheaga ia, e loga mo e loga e tau mataulu tala, ne kua lata ke kumikumi mo e tohia ma e iloaaga he tau tagata, hagaao ke he tau mena tutupu he motu, po ke tau mena tutupu ne ha ha i ai, kua lahi foki e tau fakaaogaaga ki a lautolu e tau fanau aoga po ke falu he tau tagata kumikumi he lalolagi. Maama neafi ne fakamonuina ai e taha koloa foou, ko e pepa ne tohia ai he matua fifine ko Margaret Pointer. Ko e fakamonuina ke ua aki a nei, kua fita ni e taute e fekau nei i Wellington he mahina ha Apelila. Mo e fakalataha ki ai e tokologa e tau matakainaga Niue ne nonofo he maaga ko Wellington. Ti tuga ni ko e manako foki ni haana ke ta mai foki e koloa nei, ke fakamonuina ke he motu nei. Ha ko e mena hau foki a ia he tau kua mole atu ki tua, tolu e tau kua mole ki tua. Mo e taute e falu a kumikumiaga, mo e tutala foki he falu a matakainaga ne ha ha ke he tautolu a motu. Ko e matagahua nei ha ko e tau fakafetuiaga he matakainaga ko Margaret Pointer, mo e haana nofo mai ke he motu, kua fakakite haana tau manako ati kua maeke foki ke lagomatai atu a Tāoga Niue ki ai. Ko e matutakiaga ia ka ha, ko e hoko mai haana ke he motu he tolu tau kua mole, matutaki mai a ia ke he faahi gahua nei, mo e manako a ia ke putoia e falu a kumikumiaga he haana a tohiaga he pepa. Ko e tau koloa nei ha ha i ai ke he kaina tānaki koloa he motu nei ha tautolu, mau foki, ko e falu he tau koloa moua a lautolu he mole atu e afā ko e Heta, kua leva foki e toka ke mo tautolu ki hinei, mai he tau magahala ne ha ha i ai e Fakatufono Niu Silani he mataulu, he tau 1900 ma aga, ke hoko atu ke he tau 1974. Ko e mahuiga foki a nei he tānakiaga he tau koloa pepa nei. Kaeke ke maopoopo mo e mitaki e tau levekiaga ki ai, ti mukamuka foki ke tohia e tau tala tū fakaholo, po ke moua e tau kumikumiaga atu ki ai. Ko e magaaho nei, kua manako ke moua e tau manatu mo e tau tala mai he tau tagata Niue, ke he ha lautolu a tau tala tū fakaholo he motu, tau maaga, po ke tau magafaoa. Amanaki ai ke taute e taha fakaakoaga ke he aho Lotu a pogipogi, ke fakakite e falu tau puhala, ke lagomatai atu a lautolu ia, ne kua makai ke he tau faga matagahua pehē nei. Ke he aho Falaile kua mole atu, kua fakaholo e Faahi Gahua Fenoga Evaeva e fakaholoaga futi ika fetoko ko e Black Hearts, ke lata mo e tau tagata futi ika ke he tau vaka mo e tau poti. Ko e fufuta he tau vaka ne kua kamata he aho Falaile, ka e kua fakatolomaki e fakaholoaga ke lata mo lautolu ke he tau poti, ha ko e tau fuafuaaga matagi, pehē mai he Faahi Gahua Fenoga Evaeva. Ne kua molea e 30 e tau vaka, ke lata mo e fetoko he tau vaka, kamata ai he Aho Falaile, fakaoti ai ke he Aho Gofua i neafi. Ko ia e taane ne kua mua atu e mamafa he ika ne kua futi hake, ko Dimitri Viliamu, ne moua e ia e taha tuna, 76 e kilo he mamafa. Kua fakatai ke katoa e 3 e tulā he lali a ia mo e haana matakainaga ke futi hake e tuna nei, mo e kua loga e tau mena ne kua vihuvihu ki ai. Fakatutala mo ia ke he haana puhala ne kua futi hake e ika, mo e haana tau hatakiaga ke lata mo e tau atuhau tupu hake ke lata mo e tau fakaholoaga o atu ke futi ika ke he tofia, ke he tau vaka. Onoono au kua oti fakahaga e afo he uta he ika. Ti hagahaga kelea foki e matagi, ti manatu au ke he magaaho tonu ia ke kumi lagomatai ki a ia mo e kumi e tagata malolō ha ke hau ke lagomatai au. Ti hea atu au ki a ia ke hau ke lagomatai au, mo e hau a ia mo e lagomatai au ke futi e ika. Ti pehē atu au ki a ia ke futi e ika maua, ka e ahu ia e vaka ha kua puke tei, ha kua fitā ni e fai ika foki maua i loto he vaka ke he magaaho ia. Ti felagomataiaki ni maua, ka e ke he magaaho ia he mogo ne futi e ika. Ti fai magaaho ka e taufetoko maua mo e ika. Mua atu ki a ia ka ne futi. Mo e fakaaue ni ha he moua foki e tama ke lagomatai au ke futi e ika lahi. Ti ko e mogo ne futi maua ka e ika, ai iloa maua ka ko e ika fēfē ha ko e mena hola e ika, ti ai kitia maua ka ko e heigoa e ika. Ti mogo ne malagaki ha e afo ki luga, ti tua au ko e haku. Ti mogo haana ne, ka e taha mena ha ko e ai hopo ha ke kitia ko e haku, po ke ai ko e haku. Ti uta e tua mo ia ka ha, ai la iloa mitaki maua ko e heigoa e ika. Ti ko e futi ni ka ha e maua, ke iloa, ke kitia ko e heigoa e ika. To hake mai e ika, to kitia maua ka he hake mai e ika, ko e hake hala hiku e ika. Ti hagahaga kelea foki maua he magaaho ia, ha kua onoono maua ha kua ai tuga e ika he mogo ne hake, kua kehe tei e fakatino he mogo ne hake, ti futi ni mo e futi ni ke he ika mogo ia, ti mavete mai e afo he hiku, ti atā mai e ika mo e ke fano viko, mo e atā foki maua ha ke lali ke tamate a ia. Ti o age mo e hoko age a Brandon mo PJ, ke lagomatai ka ha mo e standby ke lata mo maua ha kua hagahaga kelea ha ko e to lahi maua ki lalo. Ko e mena ni ke hataki lahi ke he tau atuhau foou, ke ua fakanoa lahi ka pehē o atu ke he fuga tofia, nākai tatai mo e fuga kelekele, ke mailoga e tau puipuiaga, mo e ua fakanoa lahi ke he tau magaaho ka futi e tau ika, mo e lali ke fakatau o mo e taha, ke kumi taha hoa, ke fakatau o ki tahi, ka e ua fano tokotaha, neke tupu tau lekua, ti pihia ni ke he tau koloa futi ika, ke tui tau life jacket, ke lata mo e tau puipuiaga he tau momoui he mogo ka fai lekua ai. Ko e fakaholoaga ke he tau poti ne kua fakatolomaki mai ai he faahi tapu kua mole atu, ne kua fakahoko ai ke he Aho Gofua i neafi, ke hoko atu ai ke he Aho Lotu pogipogi. Ko e tau tagata ne kua fenoga mai pauaki ke lata mo e tau feua futi ika nei, toko 10 a lautolu mai he tau motu kehe, tokoua ne kua nonofo mai ai ke he motu. To taute ai e tau fakapalepale he tau feua nei ke he afiafi Aho Tuloto mo e iloa fakalaulahi a lautolu ia ne kua moua e tau palepale ke he tau fufuta mo e tau vahega kehekehe. Ko e Aho Faiumu kua mole atu ne fakahoko ai e taha fakaholoaga fakaako ke he USP Paliati, ma e tau fuata ke lata mo e tau gahua ke lata mo e hikihikiaga he tau matagi, ne kua fakapiki atu ai ke he matakau ne fakahigoa ai ko e 350.org. Ko e matakau nei ne kamata mai Amelika, kua takitaki ai he tau atuhau fuata, ke lali ke kumi puhala, ke fakaohooho e tau kautū lalahi, ke tukutuku hifo ai e tua ke he tau lolo oela, mo e lali ai ke lagomatai e tau motu, ha ko e tau lekua ke he hikihikiaga he tau matagi. Ko e matakau 350 Niue ne kamata he tau 2010, mo e kitia ai falu he tau hukui ne kua hoko atu ai ke he falu tau fakaholoaga ke he motu ko Turkey, ke he 2013, ki Australia he tau kua mole, mo e fai amanakiaga foki ke lata mo e tau nei. Ne hoko mai taha pulotu mai he matakau he 350 he Pasifika, ko Koreti Tiumalu, ke fakamaama e tau amaamanakiaga ke he matakau he Pasifika, ke lata mo e tau nei. Ko e amanakiaga to igatia e tau matakau he tau motu takitaha, ke talaga mo e lalaga e tau potu, o atu ai ke he tau tagata ke tapaki ai e tau tala hagaao ia ke he, ko e lauia fēfē ha lautolu a tau momoui, ha ko e tau hikihikiaga he tau matagi. To kau fakalataha e tau fuata ne kua manako ke fakaako e tau puhala ke moua e tau tala, mo e talaga ai foki e potu nei. Ko e fakatokaaga ke gahua, ke mau to hoko atu e magaaho, ke ta atu e tau koloa nei ki Europa, ke lali ai ke moua e omoiaga mai he falu, ne kua amanaki foki e tau takitaki, ke he tau matakau ka fakalataha ai ke he lalolagi, ke he UN, ka fakahoko ai ki Falani, Paris, he matahiku tau. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke feleveia pehē nei foki ke he tau vala tala tutupu ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.